Juthai, ole ning second episode labuhi phaiboba. Sgangni episode ha khna naikha, saojang baohi khamhi da dong, khrip jadi bo saojangni phrang ning jenbase. Ning saojang baohi waimu nangyakha thikhade, dini ole ning sainthi bonang. Sgangni episode khe khna dala, je khali jar khe saojang baohi waimu giridu, o khali ebo episode khe nai. Subung khe de baisining hamyabo khlaiba, hambabo khlaibase. Hamsi khlaihi baothai, nini nadi baisi hamyadu. Sgangthaoha hamsi khlaihi nini hamya baisi, nini habsaoha bidi phaiba, bo khe bisar khlai. Nini baisi, habit, hamyayaba khe, asba hamba khusi ha release khlai. Phinsi ha, nini jamsi hamya baisi khe, habit khe, salaima nangya, khere khere salaiphalang. Sainphrong, na khlaikha, na khlaiya, diary ha rebthao khala jar khe sgang langphudu, na langphuya, bo khe nudu. Blai khala sainphrongni na khusi dangkha, na khlaikha, bo khe rebthao. Bo khe nuhi masi khaha motivation maindu. Ningsi mithilama, nini na baisi hamya, hamsi khlaihi bisar khlai, jani hamyayaba baisi khe gibin khlai. Dakhna dakhna baoyahi dini ning gibin khlai niyade, sainsi postai lamase. Sainsi khali saosi ansa, saosi sadhu khe thirene. Sadhu, angla musi jadao ning jadao phiya, bidi khlaihi subung jamadu? Sadhu minisrum nihi sainthirene. Dei, ang masi ubai sainthinang. Masi dikhongma dong, bo dikhongma ha longthai bangbi, hamsining. Oraha masi longthai maima, dungbrubru yaba. Bo longthai khe ning mainkhaning, ning gnang jama, slangkhane. Bo ansa samai mani thangkhane. Samaikhane, samaihi, samaihi, maiyane. Yahon ha, bo ansa na khlaikha. Bo longthai buthu khe, dongba sikhe, jiha, lemsingkhane. Lemsinghi, lemsinghi. Yahon hala, dungbrubru yaba longthai maimba bune. Bo khe bo, gibin longthai jang baosi, lemsing ha jaokha thisuthi. Yahon hase, wainsulabane, ode gra lakhane. Ole ning, jini habsao habo, hamya baisi nini ha dongkhade, hamba bo sainphaikha bo, lailang ladu. Baisining, jing khrip khe dukhisa khlaibase, gnang bo khlaibase. Baisining, jing khe budi halali ribase, baisining, jing khe gibir khlaibase, baisining, jini habsao khe hor khlaibase, baisining, jini habsao khe sain khlaibase. Next jabukha bubli. Jini habsao ha nangdao thaoyaba jakha bubli. Bubli phinsi lailangkha thikhade, ar phaiphinya. Sainphrong, dukhisa jala gnang, khrip bo sainsi ha, 24 hours sining, maimba. Thikhabo, bubli khe sere hamsi hawaidu, boning asba khusi khe bo, muthang khlaiphubase. Masi formula khe use khlai. Senga thu, senga baija, senga baija, senga khusi buthu khe sijamthar. Bubli khe manage khlaikhade, habsao hamsining hamdaori phudu. Nini bubli khe ning hamsi khlaihi manage khlaikhade, ning bo active jadaola phudu. Bubli khe respect sere khlaidu, boning sgang thangdao phubase, sere jani khusi, bubli jang baosi dangphalangdu, boning subung jabase. Dakhna bo khusi khe dangnang, baohi dongyaraoni habsaoning, janayabase. Bubli basain khe haglai khlaiyahi, khusi dangphalangyabani habsaoning, janabase. Dinini bubli ning, phaiginyaba habsao khe, salambase. Sainsi khali saosi nagasa dongbane, nalai bo thirene. Ani hade, musibo giri thihi. Sainsi, grasa subung phaihi, bo nagasa khe thikhane. Nini muthai thaigin bo, khohi, ane riha khala, 10 lakh rinang. Nagasa gamang khane, naji. Ani muthai thaigin nine riha khala, angla kana jaya kho. Nangya ole barang khe, angla bulaya. Ode grasa subung thibukhane. Nini muthaini muilo ning, oli jadu thikhala. Bubli la ning, 24 hours maindu sainsi ha. Boni muilo la, bili jama. Okhali, bo nagasa bujilakhane. Boni ha khrip jadi dong. Yao yaga dong khusi dangmani, jaba jaya hamba hamya saikhomani, mu dong. Hamba hamya khnamani, khamao dong. Bisar khlaimani kha dong, bokhro dong. Bas, bubli khe sining important riyaba, thihi mithilakhane. Jing bubli khe rimthao hi yaopha khora dengla phuya. Bubli khe rang ri gajao guphu ri he barai la phuya. Thikhabo, bubli jang baosi jing thangpha phudu, bubli jang baosi jing khusi hadai la phudu, bubli jang baosi jing haba khe jen la phudu. Lailangyaba episode ha jar khe saojang baoya hi, saojang ning haba ha hadai mani thirikha, bol rikha. Dinini episode ha jarni baisi khe gibin dao ri mani, bubli jang baosi khusi dang mani sainthikha. Khrip bo mithidu mithiba de, thikhabo, dinini basain ha musi baothaya. Subung de je khali bosthai du o khali se wainso phinba. Wainso phinba nila lailangyaba khela bede maimakho. Obani, dini ang sainthi ladu. Nini habsao, nini khusi, saosi musi dophaya dopha bala thikhabo. Jon, raja sini bising ha saosi lai. Buji daola nangthi, baohi, ang ebo episode khe labuba, seven episode labuma. Haba jen hi nini saomin ni jaga ha bede sohi phuma, bo khe sainthima. Hamjao khala next episode khe jon senganing labu hi phaibo nang. Juthai.